Dey see children for eye. Hello, my amazing people. Good morning, good afternoon, good evening. Depends of where una dey watch our video from. I greet everybody according to una time. My people, we don carry another ogbongelicious matter come again. Na who we wan watch today, my people? We wan watch Frank Umenwa, AKA Baba wey dey smile. My people, he don set again. As Frank Victor take provoke come out, come disgwangwan Enogie and Mama Joy husband. Hey, una remember Mama Joy na? Mama Joy International. Her husband wey dey Nigeria, wey be say the man na native doctor. My people, no be small matter for inside life o, for inside social media. As Frank Victor take give am woto woto, e really, Frank Victor finish that man. My people, make I leave una, make una watch this very video. Please no fail to like and share. Drop your opinion on our comment section below. Tell us what you think about this very video. God bless you all. Mẹ vbọ ni mẹ rẹn ni na tie okhuo akpasẹ ọmwa, ọ ya biẹ ne okpia rẹ Ọdẹgbẹ a die owa vbe a tie gbọmọ. Mẹ ma rẹn ni na tie ẹre, ẹ u mọ obọ. Vbe a tie ẹre, vbe ne ọ lala, ọta ni mẹ ọnii wẹ nọ, ne ọ rhie answer ne ima. Gbọmọ vbe roro okhuo akpa owa rẹ ọ ka biẹ ne ọ nọ kpa ya biẹ ne ọ Ọdẹgbẹ a die. Ena tie gbọmọ ni mẹ, ọ ni mẹ rẹn ni, mẹ gualọ mẹ, mẹ rẹn ni, mẹ ma mu nọ ne ọ ta mẹ. Wa tọ. Lala. Wa tọ. Na you, na no lala. Na you no kan kiri bo tara. Bila wẹ nọ ẹ. Dọmọ sọ. Wẹ nọ ẹ. Ọ wese. Gbọmọ ni. Ọ wese. Ivbi Ẹdo, wa tọ, wa kpẹre. Ẹ na wẹ zaiza vbene ke otọ rhie ukhu rre, mẹ a khian kpẹgbe vbe video na. Ọtẹn ima ne ọ ta kpabọ, ne a ka zẹgẹ guan kan ọta ni nẹ, ne I ka guan kan ọta ni nẹ. Ọta ne ọtẹn ima na nọ ne ọ wa tie fo na wẹẹ, ne ima lahọ ne a gu ima nọ Ulala, ne ọ wẹ irẹn ọ gie ọbo sẹ ọbo, ne ọ ka winna ọre osuẹn ọba, ne ọ ghi rre ẹvbo ebo vbe ẹdẹ do lala ohe. Ulala, ne ọ wẹ irẹn Chief Ulala, ne ọ si ye chief do lala ohe vbe ẹvbo ebo. Do a kpọkpan, chief ne ọ kpọkpan, wa kpe, ọ kpa kpiki ye jọ ye, ọ ye fian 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 fian. Ye fian. Jọ, mẹ wẹ te ẹre yan, ọ ye wẹ gidigidi. Ẹ ni kiri. Ye jọ, Ulala egbe yo ẹ rẹ. Ulala, Ulala sili akpikọ ya. Isa lo. Eni wẹ, ọta ne ọtẹn ima na nọ, ne iran do ta guẹ ẹre. Ọ wẹ okhuo gha biẹ ne ọ rhan nẹ. Okhuo ni kpa rri isi ra, ọ kpa rri, ọ kpa isu kpa nian ẹre. Ọ ya biẹ ne okpia vbe, ọ werriegbe bu okpia ni a dee, whether ọ i do zọ ne okpia ni o. Ọmọ ne ọ ghi biẹ ye ehọ vbe ni, wa khian gha tie ẹre. U ma understand? Ma mẹ vbene ọ ghi mẹ ye nian, ọ ghi mẹ ka biẹ ne okpia mwẹ, mẹ na rhie ẹre. Ọmọ ne irẹn biẹ ye nian na gha umọ bẹ. Ọ sẹ ẹdẹ ne ọ ma koko umọ bẹ, a koko ọghọmwa. U ma understand na? So, na, ne Iye Joy ẹre ka biẹ, ọ ka biẹ ne ọ da fian nẹ. Ọ na ke kpa, ọ na ya biẹ ne erha ima ghẹ Mister Daosa. Ọ na ya biẹ Ulala, biẹ Louis. You understand? Ulala vbe Louis na, Lọla, ọ na biẹ Lọla, ọ na biẹ Louis. E Lọla vbe Louis, de emwi ne Ulala hia gha te iran ẹre. Wọ, a da, de nọ hia gha te e Lọla vbe Louis ye. Ogiẹ, ogiẹ ma miẹn o. Ivbi Ẹdo, wa danmwehọ. Iye Joy ne ọ hoho a. Ulala wa ke ruẹ do kpa, ọ na die ẹvbo ebo. Wẹ na do kie page nẹ, e beauty camera wẹ ya wu Ulala, Ulala ọ ghi ba unu vbe na nọ wẹ sagiẹn. Wẹ i gha rre live video, unu, Ulala wẹ, bu wa ku ẹdẹghe gbe uwa vbe live video ne uwa ru. Nene beauty camera ne uwa use, nọ unu ne uwa na ba sagiẹn sagiẹn nọkpa kan, ọ nọkpa ru wẹ nene beauty camera. Epatan vbe ọ vbe ru, epatan vbe ru wẹ ẹre. Unu wẹ mwa ne gha ba sagiẹn sagiẹn, wa i te wẹ live video. U vbe ya ghe ọbo ne a vbe mu a die ẹvbo ebo, ne okhuo mu a die ẹvbo ebo. A DHL husband, ne ọ wẹ ko gbẹgbẹgbẹ ne ọ gu ma sigidi, ne ọ dulẹ wẹ viọ vbe ọpa viọ ye ẹko, ẹvbo ne ọ miẹn nọ he, ẹhun ne ọ nẹ ye ẹguae, ọ na miẹn wẹ a na kpe ma khuẹ vbe ẹguae. Igho Ulala. Ọ i sẹ ẹvbo ebo ne Ulala na rhie, Ulala na rhie, ọ kpa kpikọ, ọ na suẹn kpa kpikọ. Ulala, ne uwa ya dẹghe vbene Ulala vbe Iye Joy stupid hẹ, vbene iran fake hẹ. Wa ni rre ẹvbo ebo ne ọ believe ye ọbo. Ọbo, ọbo, ọbo ne I hoho a. Wa, ẹ i pity na. Ọmwa vbe Ulala ye na, ọmwa vbe tie ẹre wẹ ne obọ ni rẹn. Ẹdẹ a mu ne ọ la ọdakọ ya kpekọ. Ulala ghi vbe tie thumbs up, thumbs up, please share this video. Eo baba. Eo, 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 ya ma kuada. Eo. Ọ wẹ ẹdẹgbe do, ẹdẹgbe, ogbẹnọrọkun, ogbẹnọkun do, ọ wẹ ẹdẹgbe. Ọ wẹ ẹdẹgbe otiku ma rri evbare. Ẹgiẹgiẹ nọ, kekere ne evbare rhie ye ẹdẹ na, enikaro wa ya gie iran dee. Ẹdẹ ra egbe ọbo iho, ọ iho ru vbene ọ hẹ kua. Ọ ho ẹre nọ, owẹn ne ọ miẹn ẹdẹ. Ẹdẹgbe otiku ma rri evbare, ẹ i winna ọbo khin. Ulala, a ghi kpeba ẹkhu Ulala, Ulala ghi ga miẹn okan nẹ vbe ẹguae, vbe ẹguae Ọmọ N'Ọba. Ọ ghi ga miẹn okan nẹ, ọ ghi ga deghe iyeke nẹ, ọ ghi ga deghe owa nẹ, deghe okhiẹ. Iye Joy na kpolo a die ẹvbo ebo, ne ikhuo ighẹ rre. Epa mwẹ winna ne ọ ru, ẹko ye bẹbẹbẹ. Ọ ru ẹko vbene ọ wan ma sigidi. Ovbi akhe ne ọ rre ẹko ma gie hin ba owa. Mẹ wan tu zẹ, si ekalọ ekalọ vbene vbe sẹ ni ga. Ọ ru kpe ru vbene ọ hu tipper driver. Ulala la la ẹvbo ebo. Ulala, erriọ uwẹ wa ya ẹdẹ iwinna ọbo. Ọbo International Ministry. Wa ye egbe rhie do. Iye Joy, Ulala 419 ya vbe akhin. 419 iran ka gha fi vbe owa. Ẹ i ya do suẹn ẹvbo ebo. I ghi Iye Joy, Ulala ne ọ hoho uwa. Ulala ne ọ zẹ winna vbe Eko, ọ ma miẹn abẹbo ya gbe ẹbo vbe Eko, a kegbe gha die do suẹn zọ bu. Ni iye vbe ra zẹ kẹre. At the end of the day, Ulala ra, ọ na suẹn zọ ghe badima. Agbọn ma ma Ulala. Ọ bu ne ọ lẹ do rhie adurho vbe ẹvbo ebo. E baba. Evbi bu. Ulala adurho ọ Ulala ye. Ulala rhie adurho vbe Spain. Ziza. Iye Joy gha rre live video. Ulala gbe sẹ ẹvbo. Emwi na, Ulala ọbo khian. So, emwi na miẹn ẹvbo ni hin o. Wa share video na, wa tie Ulala, wa tie Iye Joy. Wa khama Iye Joy wa lalo e message ẹre. Ẹdẹ uwa gha rre ladian ghi dia, a rre lagọ a i gọ. Iye Joy, u deghẹ ne u ya agbọn Atiti ya khian ẹre. U ya gbe esẹ emwi ghi dia ẹgbo ya. U ya kherhe vbe ude ne ọ ya gua. A boss is always a boss. Atiti can testify vbe iye lele imẹ, agbọn ma irẹn, irẹn gha collect igho wọfu wọfu vbe Facebook. Atiti gha collect igho wọfu wọfu vbe Facebook. Atiti, week ọkpa gba na Atiti rẹ win game. Atiti gha fi bet almost win. Ọ vbe tie mwẹ win yẹn win, win ni Standard Chartered, win yẹn ni gogo, win ma ni dẹ. Live video na guan na, wẹ ne ọ do di bọkẹ ẹre to ghe. Wẹ ne ọ do di bọkẹ, ne ọ do yo vbiẹ vẹ bọ. Dẹ vbene Frank ta na do ghe nọ. Atiti lele imẹ khian. Atiti dey collect better style for game wey dey play. For bet game wey dey play for Spain there. Football game. Atiti gha cash out. Atiti gha cash out, even call you only account in your blame, wey see aye. Wey see, me le nu we you see. Nu we ame wo. Na Atiti ya suẹn tie eni bokun, eni bokun, ne ọ ya hu Iye Joy vbe hotel. Agbọn Atiti ma wẹ gbede yọ. Atiti na wa deghe iyeke. Atiti na wa deghe iyeke, ọ na deghe okhiẹ. Na Atiti ya ya ọ de ka Iye Joy. Ikhuo ni si ogba, ogba kọtọ. Iye Joy ma, Ulala ma ẹsẹ to wuta Iye Joy. Ulala ma ye wu dẹ vbe na. Efa ma la egbe vbe ẹguae. Ẹmwẹ bun, a i da ye fi mu gbo rẹn. Ọ ta nẹ do nọ ẹban. E Louis vbe Lọla, Ulọla, Ulala vbe ọ khin ya tie iran, iran i khin wẹ na. Ivbi your former wife, abi, I ma understand. Wa ya te hẹ. Wa o, wa nu wa na. Ulala kia, I gha ya vbe bu part 1 and 2. E dọla mwa wa, wa bọ la wa eva egbe. A gbe ya gba wẹ wẹ do ghe te u wa. Ọ sẹ na ma khuẹ vbe gbe. Because wa rhie ozan giedo. Emwa ne uwa ya rhie ozan giedo. Baba wey dey smile. Iyobọ ne u ye ne agbọn, ẹ fi vbọ werriẹ. Old step children. Right, you get me one computer sila. Old step children get here. Udaghẹ. Now, ya gha gbẹn Atiti vbe ẹdẹrẹn na, ọ ghi nọ deghe iyeke dọghe okhiẹ. Etalọ la Atiti gbe social media. No where Adesina, Atiti wẹ video si gba nẹ, Atiti dey brush the man clean. Ọ do a brush vbe live video. I look at na fi ewu wọn. Atiti emwi ne ọ ya ẹse France. Ọvbokhan ẹghẹ Kristi, Atiti te ya dumu obi madam. Atiti na gha vbe moto. Atiti was smelling and dirty. When the Yoruba, Yoruba was not lying. Atiti ma bago. Atiti was stinking. Atiti was stinking. Asiye was stinking. Asiye was stinking. Elizabeth was stinking. Man of stone, Atiti gha wia na. I could do me, madam, I don't know, I don't know what Atiti can't do get where we look. Atiti now have to bargain price. Ila ya pay the madam. Ọ da rhie ẹguẹ vbe okhiẹ balance igobi. Ọvbokhan vbe Atiti mu okhian si Spain. Iwinna ne okhian ru ye te rhunmwuda ẹlẹ vbe France. Atiti na ya okhian ya vbe Spain to balance madam. Agba ma rẹn vbe ya, I wanna lock up, because wa do peace for real. Ẹvbo iran na burst the code. But wa ru egbe, do we do ka vbe okia goal. Mẹ ke gbe mẹ kia goal. Mẹ kia tọ. As all those ones still reserve. Da wo kuo fo, ọ ma rre ma vbe igbinna na ya khọn kuni, ta feel like wa. Iye Joy ẹgẹ, Iye Joy ẹgẹ, ọdafa lalo ẹre, ọvbokhan lalo ẹre. Ne usun wo vbe agbọn. Anytime ne u ya rẹn mwẹ ọdafẹn mwẹ vbe emwi iyore, u kpe uwẹ, wẹ rhan ye otọ wa, usun wo vbe agbọn. Ne Atiti ovbi ediẹ, ediẹ rinmwian ya, ghe emwi iran tie Fero vbe Juda. Ne ọ ke rhovbiẹ ye ẹvbo uhunmwu ever since. Muhammed ya analyze video ne u ya guan kan video ni. Ọ ghi sẹ egbe iyore nian, sẹ egbe ọdafẹn mwẹ ne u na ladian vbe ẹre na. U na wẹ wẹn gọdọgọdọ, je ọ la rre uwẹ rhanmwa. Ẹn? Ulala ghi lala ọvbọre, ọ na iskọ ẹre gua. A, ọvbokhan lalo ẹre. Ne usun wo vbe agbọn. Ne u ho ua. Ẹ wo obi ọmwa. Ẹmwẹ ọdafẹn mwẹ khian gbe uhunmwu. Ọdafẹn ne ọ do rhie ẹvbo ebo do lalo ẹre. Ẹn, ọvbokhan lalo ẹre. Ẹbọ ne mu kiya. Ẹn? Ẹbọ ne ọ zua. Ọ wa kẹrẹ na wa ta ẹmwẹ Frank Vito wa ladian, u do a ta, u do a yan yan ọmọ ẹre, u mu ẹre ready. Wẹ bẹghe ready ne uwẹ mu ye unu, wẹ unu wẹ ya ba sagin sagin. Uwẹ vbe gbe ẹwe, uwẹ vbe gbe ẹwe vbe ẹvbo a. Inọ wẹ. Ulala i vbe gbe ẹwe vbe ẹvbo ne uwa i vbe re na. Nẹ, ẹvbo a sua ọvbọyọ. Wẹ wa mu sagin sagin ye unu ne uwẹ ya ba, vbene u ya ye wẹ ne beauty camera sẹ, u ye ma. Ne u ye ọkhọ vbe agbọn, ẹ wo obi ọmwa. Ọ do a rhovbiẹ ye ẹvbo uhunmwu ẹre. Ne ovbi ediẹ gbe oya ke wa rhovbiẹ oghi mẹ kẹgẹ ne a do ma bẹghe ẹre. Ẹrinmwi ka egbe wẹ ne khian wẹ unu a zẹ. Unu do a rhovbiẹ ye ẹvbo uhunmwu ẹre vbe owiẹ na bene odẹ. Wa sun wo vbe agbọn. Ovbi ashawo. Erriọ wa vbe tama ẹn sẹ ghẹ wo bi igho ọma, ne ọ ma vbe sẹ, wa vbe tama ẹn ne u guẹguan nẹ vbe na. Wa vbe sẹ anu gi kian gbe evba ni. Oyi no wo an kan, ikekele wa ma. Ẹya ghe zẹ. Video ya nọ wu. How can you imagine? Wẹ ne ọ do gba ashawo vbe obo, u do a kha wo khian, u khian do convince emwa. The wise and educated people in the diaspora at large, both home and abroad, na vote in a governor Okpebholo. Wẹ ne I gbe a gia wo campaign ne governor Okpebholo. A blame wẹ nian. Any which way na way, ẹ wa ya wẹ campaign. Because I don't want to screen a presenters who can speak fluently, who can really do well. Iyo tọ ọmọ nọ ne bẹghe ọbẹ ke ne ma ta yo ya to rudo wo ma mo ma. Na sisi ke wa rhovbiẹ ra vbe ye ever since ma bẹghe. Uhun yo ra na to gbuẹ vbe agbọn. Uhun ọdafọn mwẹ to gbuẹ. Ọ ho a, ejọ ma gbọn yi. Ọdafọn wẹ ne ọ rhie ẹvbo ebo do lalo wẹ. Uhun ẹvbo to gbuẹ, uhun wẹ ẹvbo to gbuẹ ọdafọn. Ọdafọn ma ye school, ma ye school. Iran ladian ọtẹn Barnabas. Wẹ nu okun rẹ page nẹ. Ọkiri nẹ. Ọkọ kiri nẹ. Ọkiri nẹ. Ọdọ akanya, ọdọ ko ẹvbo a rẹ wọn wan nẹ ra. Ọdọ zọ bọ, bọ nu ma mẹ ti zẹ vbe Africa. Wa do zẹ vbe webo. Ọzọ aghọ ya, ti page nẹ. Iran ọdafọn iran ho a. Akhọe vbe la dodo a nyinya o. Ekẹvbe, ekẹvbe. Mẹ ghi zẹ yọ wẹ vbe ẹghẹ ne, ọkhọnu kẹ ghe na a so sukpugbe. Ma ghi zẹ yọ wẹ. Wa ho wa wa gbọn, ẹwe. Wa gbọn kha na so bi ne, mo ki ọ ye. Ivi ki ọ ye na mo ya so khian. Ye ko Ibi la. To na titi ya, unu e ukẹdẹ ra de, ne ọ ya ro vbiẹ ra ro vbiẹ ye. U ma bẹghe ẹre o. Vbe ulala, ulala nọ bu international. Erriọ nọ. Ọ bọ ne ọ ma miẹn ne egbe vbe wa. Ẹvbo ebo khẹ na do miẹn ne egbe re. Ọ ye na vbe okhuo ne ulala. Mẹ he to vbe gbe orisa, ye jọ vbe gbe rọ vbe. Ye jọ vbe de ke rọba rẹ nọ ya gbo ulala ni sa ma gu. Ọ ye na vbe okhuo. Ẹyan ziẹn ghi ne otọ. Ena evbuata ne ọ gba fo vbe ogo. Evbuata dọ zẹ ni gẹri gẹri gẹri. A gu ọgua, wẹ ku la rọ owa. Ulala lalo e. Ẹ tie ulala lalo e ghi vbe nọ. Beauty camera. E bleach ye gbe face. Fọnọ na wẹ beauty camera ye face. Uwa o ya si, uwa kala, kalo, kalo, kalo. Ọ wa Uwa wẹ gbọn. Ya si e. Ẹ wo bi. Ọ wa ẹmwẹ Ijore, ọ nọ wa ẹmwẹ uwẹ, ọ wa mu yan ru. Alalue, alalue. Ọ ta mo sọ wa. Very useless woman. Wọn bá ti tugbo agbọn. Wá ti ma ma sọ wẹ. Wẹ vbe ya wẹ, agbẹya wa wẹ campaign. Ye jọ wẹ campaign. I will still pray, pray more video, more than listen to wetin happen. Unu ya sage, sage. Sage, sage, babu nuẹ. Ma na gbe ura gbọn, ma na fian wu ne ya mu etiyan, na me nu mo fi ye ke gbo e. Wa. Wẹ ne ni ka fi ye ke gbe sure. For how many years? No ya ti ni ka wa nyẹ ye la jabo. Wẹ na ke party ni wẹ ke party ta gbo wẹ no wẹ ya de ye ke wa ni. Iye ya ma ke ye jọ a, o ibi. Please help me to share. Please help me to share. Na God go bless una. Abeg help me to share. Na God go bless una. Oh, please share this video for me. Na God go bless una. Video, yeah. Video no wan share na. Video wey be say just dey stupid. Who wan share that stupidity? Who wan share your stupidity? Na who say dey stupid go share your stupidity na. Anyway, we will continue to. And the one when I Ọ wuru wa ba sage sage. Ayo wọn yẹrẹ beauty camera. Ayo wọn yama. Wan lalo we. Ọdafọn ẹre ne ọ kele alọ wẹ ne ọ ya rre ẹkẹdẹ ra dee. Unu ẹre ya i ba sage sage ne ọ lalo wẹ, ọ he lale sage ne rrọọ. I just want to make you happy. I just want to wipe away your tears. Wipe away your sin. Wahala. Ọsọmọ. Ijore one town be bad person. Wẹ wo wọ mercy. Ijore. He don tey. Vbene ọ yin iran sẹ, wa wẹ ya, wa wẹ ya si ẹre. When I turn up on yes, one back to yes. Why? Because I didn't support him. Ọ gie ọhun. Kevbe ne omi, ke omi la ku wẹ ke ya odọkpa wa ya la wa ya sun. Ku wẹ omi la o wa, odiẹgbo ya o wa, ẹha wa sun. You be bad person. Wa bọ la wẹ ye. Una stupid na. Good morning, Yvonne. Me just want the Iyore. Wanna talk, eh? To what, Evanta? Iye Iyore, vbe ọ gunu wẹ? Yobe eva ya gunu wẹ ni, wa yobe eva gunu wẹ ni. Ọ ghi Rosie Page ne uwa ta ni, ọ da fẹn, a na mwẹ picture da fẹn Rosie Page na wẹ lẹ nian. Atiti stupid dog a wara titi. What happen? Mẹ wẹ ne Iye Iyore na, ọ wẹ usun wẹ ne wẹ uwa. Kevbe Atiti, kevbe Iyore, kevbe Rosie Page. Ma ya gha rre conference call ni. I said it on my video. You better already. Now we don't know, 100,000. Ma ya gha rre conference call ni. After the settlement, we now make a conclusion, a vow on that settlement. A vow ni ma ya seal settlement wẹ, anybody that will throw mouth to anybody, any of them again, the two of them, ọmọ ni ma hia do saga. I know was the person that do it that same day. Right now, we man ma dey okay o. Right now, we man dey, Rosie Page ma dey okay. That same day, ni ma whole settlement ni, Rosie Page is supposed to rob Iyore. Atiti na do tie mwẹ wẹ ghighighi. Then, abeg put the woman, put the woman, you understand? On my behalf, Atiti na, a picture that for me send the girl Atiti. Na me the woman send the picture go give. Na me go say that the woman for see the man on code. Atiti na the situation that also ya gbe woman ni gbe ọkhan da fun. Egbe rọ ni nọ gba na. You understand? But we are watch, you know, man lock up matter ni. You lock up. Titi ya titi me wele, ni ladian, I don't say get Rosie Page. Ladian, Rosie get Rosie. No, see, I don't, Rosie, see, I only want to see, I don't. Anyway, yeah, ask him and see for. I still was persuading him, man, go and get Rosie Page. On the hand, go on with live video now. Or when we do Iyore, I had to see now get Rosie Page. Ọ zuwa. Atiti ọmọ ọmọ nọ. Wẹ gidi wa kọ. Ọmọ na na ru ahun wẹ do gbọ na do gbọ na, then ọ na zuwa, ọ na zuwa. Yes, na ya lo ena. No ya bu wẹ a dey Spain, na do la lo wẹ agbọn ma wẹ gbe ma. Ya lo e. Ena obo ne ọmọ mwẹ ne gbe vbene ọ da fun wẹ je nọ ya bu vbe Nigeria. Ma bẹghe, ma khama ghe te ọ zuwa gha titi ghe ọ die gboja. Ya o. Da fun ni wa zuwa se. Da fun ni kan be, wa kan, unu hiẹ jọ kan, da fun ni kan. Wa gbe ye se, wa da uhi. Nuke vbe zuọ, wa ne wa si se, da fun ma vbe gu wẹ guan. Na wẹ winna ẹre ọ khan gbo. Atiti ọnọ vbe ma nu gbe. Ọnọ vbe ma nu wẹ. Imẹ nọ rẹ gbe Iyore. Wọ rre gbe uwẹ. Nu ya bu wọ se. Imẹ nọ rẹ gbe wa bu wọ se. Ọnọ vbe ma nu wẹ. Video na khuẹ ro kpe. Tomorrow I will come back live with my face. You understand? You want more the video, you know the video. Gbili gbe fast, you know, the fast, you know, ma wa gbọ de gbe yan gbọ. Ma fun. Akhuẹ, ẹ do ki ọ ye, ye jọ lọ wa. Ọnrẹn mwẹ na, ọ ye kpẹlẹ vbe gbe lala so do do rọra. Ya vbe view bọrẹ nọ vbe si ya vbe na, ọ wo wa bo, bo ne ọ kio ya. Then, tomorrow we continue from here. Anymore wait, so wait, so. Not the story now, don't play. Hey, I don't play. Yeah. I will do ban. What kind of gun? Understand? So, people, una good night, una sleep tight. Una sleep tight, I want to enter bed because today too sweet. So tomorrow, I will come on my face, go talk to Mama Joy. Talk some sense to her brain because as he no get sense, he just gonna say get sense. Ever, yeah, soon we have a last check up. Iwa ya, Lare, iye jọ iwu lala. Uwa soon for international peace to reign. Ya we awa. Ọbọ la wa gbe wa gbọ. Ọbọ, ọbọ no. Thank you everyone for watching. God bless you all, my amazing people. My people, wetin una think about this matter? As Frank Victor dey give am woto woto to Mama Joy husband and Enogie. Thank you everyone for watching. Please